Бур рыт! Республикаын медшӧр лоӧмторъяскӧд дась тӧдмӧдны «Талун» программа, студияын Константин Куратов, и со миян медшӧр лоӧмторъяс. Сессия водзын. Кор ми кӧсъям, медым миян му вылын вӧлі порядок, а огӧ вермӧй вӧчны. Республикаса Каналан Сӧветын комитетъяслӧн чукӧртчылігӧн депутатъяс видлалісны сессия кежлӧ медшӧр юалӧмъяс. Зарни кӧрым. Поводдяыс таво вӧлі зэв лёк, через день зэрис, травостоыс мӧдлапӧлын тоже эз вӧв бур. Турун пуктан кад нюжалӧм понда видзму овмӧсъяслӧн тӧдчымӧн содісны рӧскодъяс. Та вӧсна вермас донсявны и йӧв. Гӧгӧр ва. Вышел, открыл люк, вытащил. Там он весь забитый. Вода никуда не уходила. Сыктывкарса Колхознӧй улича ливнёвкаяс дзоньталӧм бӧрын бара на уялӧ. Коми паськӧдӧ Персидскӧй заливса странаяскӧд ёртасьӧм. Россияса президент бердын миян республика петкӧдлысь Григорий Саришвили аддзысьліс Кувейтса посолкӧд. Сійӧ юӧртіс регионлӧн экономика, промышленносьт да инфраструктуралысь медшӧр уджтасъяс да инвестициялысь позянлунъяс йылысь. Казьтыштам, татшӧм удж республика петкӧдлысь вӧчӧ Сергей Гапликовлӧн тшӧктӧм серти. Юралысь корис ёнмӧдны вузасьӧм да экономикаын йитӧдъяс да паськӧдны мукӧд странаяскӧд ёртасьӧм. Кувейтлӧн чрезвычайнӧй да полномочнӧй посол Абдулазиз Ахмед Сауд Аль-Адвани вочавидзис, мый дась ёнмӧдны ёртасян йитӧдъяс да кӧсйысис волыны войвыв регионӧ бизнес петкӧдлысьяскӧд, медым матӧджык тӧдмасьны. Григорий Саришвили пасйис, мый суйӧрсайса странаяслӧн посольствоясын презентацияяс да Россияса да суйӧрсайса компанияяскӧд аддзысьлӧмъяс лоасны и водзӧ. Спорт тренеръяслы колясны социальнӧй гарантияяс, та могысь налы кутасны сетны квалификацияяс. Казьтыштам, сентябр медводдза лунсянь отсӧг налысь мырддьылісны, сы вӧсна мый спорт учреждениеяс вуджӧдлісны содтӧд велӧдан юкӧнысь спорт дасьтан юкӧнӧ. Та йылысь Госсӧветын оланпас да меставывса веськӧдлӧм кузя комитетын чукӧртчылігӧн юӧртіс мортӧс ёнмӧдан да спорт министр Николай Бережной. Тайӧ сӧмын ӧти юалӧм сійӧ чукӧрысь, мый ковмас депутатъяслы видлавны аскиа сессия дырйи. Елена Кононова юӧртӧ паськыдджыка. Канму Сӧветлӧн аскиа сессия вылын, кыдзи шуӧны асьныс депутатъяс, став юалӧмыс техническӧй. Мӧд кывйӧн кӧ, регионса оланпасъяс колӧ вайӧдны ӧтвыйӧ федеральнӧйкӧд. Сідз, 2014-ӧд воын миян йӧзӧн бӧрйӧмаяс муниципалитетъяслы сетісны право аслыныслы гижавны административнӧй протоколъяс скӧт позьтӧминын йирсьӧдӧмысь да машинаясӧн газонъяс кузя ветлӧмысь. Но 80-ӧд воясын на примитӧм федеральнӧй оланпасын гижӧма, мый тайӧ уджсӧ быть колӧ вӧчны Роспотребнадзорлы. Прокуратура тшӧктіс тырмытӧмторсӧ бырӧдны. Но депутатъяс лыддьӧны, мый 30 воӧн олӧмыс ёна нин вежсис. То есть миян регионъяслысь мырддьӧны сэтшӧм полномочияяс, кор ми кӧсъям, медым миян му вылын вӧлі порядок, а огӧ вермӧй вӧчны тайӧ торсӧ. И та кузя ми кутам сёрнитны, сідзи жӧ и эм комитет по правовым вопросам Парламентской ассамблеи Северо-Запада, сэні ми та серти кутам нуӧдны сёрни, мый миянлы ӧтлаын вӧчны. А со культурнӧй памятникъяс видзан управлениелы оланпасын вежсьӧмъяс серти мӧдарӧ полномочия содтӧны. Шуам, ӧні ведомство кутас реестрӧ пырысь памятникъяслы сетавны паспортъяс. Та кындзи оланпасын стӧча гижӧма, кыдзи кутасны видлавны сикт-грездъяслысь историческӧй поселениеяслӧн лыдӧ пыртны корӧм. Тайӧ списокӧ вермасны веськавны Емдін, Кажим, Изьва да Чилимдін. Но муниципалитетъяссянь заявкаяс эз на вӧвны. Ӧд реестрӧ пырӧм могысь колӧ уна документ да сьӧм, медым нуӧдны экспертиза, реставрация, нӧшта на видзӧдны памятник бӧрся. Депутатъяс шуӧны, спонсоръяслӧн отсӧгтӧг тані нинӧм он вӧч. Где бы присутствие благотворительности, Колӧ кыпӧдны благотворительность, аддзыны спонсоръясӧс, котыртны торъя фонд. Аскиа сессия вылын депутатъяслы ковмас гӧлӧсуйтны Республикаса Общественнӧй палатаӧ выль зільысь вӧсна. Казьтыштам, сэтчӧс ӧти общественник Раиса Шахова тайӧ гожӧмнас пӧгибнитіс туйвывса аварияын. Сылӧн места вылӧ вӧзйисны Дмитрий Сизевӧс, коді Комиын бура тӧдса ТОС-ъяскӧд удж серти. Человек очень известный. Тайӧ мортыс тӧдса спортын, предпринимательствоын. Сійӧ оз ки кресталӧмӧн пукав, а зільӧ быдлаӧ пырӧдчыны да разьны мытшӧдъяс. Сылысь кандидатурасӧ видлалім да ставным примитім. И нӧшта йӧзӧн бӧрйӧмаяс воисны ӧти кывйӧ судзситӧма олысь муниципалитетъяслы сьӧм вичмӧдан ног кузя. Юньса сессия вылын тайӧ юалӧм гӧгӧр кыптыліс ёсь вензьӧм. Талун вежсьӧмъяс пыртӧм бӧрын дотация торйӧдан система лоис гӧгӧрвоанаӧн. Елена Кононова, Дмитрий Ведерников, «Юрган» телеканал. Комиын сӧмын джын олысьыс тӧдӧ, мый сэтшӧмыс абу коммерческӧй йӧз котыр да мый сійӧ вӧчӧ. Унджык олысь весиг оз вермыны мӧвпыштны, кытчӧ позьӧ шыӧдчыны отсӧгла. Кӧть республикаын талун кежлӧ уджалӧ сюрс сайӧ татшӧм котыр. Найӧ кызвыннас отсасьӧны йӧзлы быд лунся олӧмын, но вӧчӧны этша на удж. Та кадӧ общественникъяс дасьӧсь босьтны ас киясӧ ёна унджык мог, мый ӧні вӧчӧ сӧмын государство. Но оланпасъясын налысь удж ӧнӧдз на абу стӧчмӧдӧма. Шуам, век на абу список, кутшӧм могмӧс позьӧ сетны ас киясӧ да кутшӧм тарифӧн налы позьӧ уджавны. Тайӧ мытшӧд йылысь сёрнитісны общественникъяс да асьныс котыръяс. Наиболее распространенные в Республике Коми организации молодёжной, военно-патриотической направленности. Медся водзмӧстчӧмӧн уджалісны том йӧзлы сиӧм да йӧзлы отсӧг сетан котыръяс, кодъяс кужӧны нин уджавны грантъяскӧд. Пасъям, грантъясӧн вӧдитчӧм общественникъяслӧн медся ёсь мытшӧд. Кольӧм во сӧмын 26 котыр босьтісны государствосянь сьӧма отсӧг. Водзмӧстчысьяс пӧ омӧля тӧдӧны оланпасъяс. Комиын эз на став видз-му овмӧс эштӧдны кӧрым заптан удж. Аграрийяс важӧн эз паныдасьлыны татшӧм поводдякӧд. Удж нюжаліс содтӧд куим вежон вылӧ, а тайӧ унджык рӧскод, сідзкӧ и йӧв донсялас. Ӧд сёр заптӧм кӧрым артмӧ вывті дона. Заводъяс ӧні ньӧбӧны овмӧсъяслысь йӧв 20 шайтӧн литрысь, но тайӧ дон кӧ оз вежсьы, уна аграрийлы нажӧтка оз кут тырмыны. Мария Уляшова воліс Кӧрткерӧс районӧ. Сувтса зэръяс, уджтӧг сулалысь техника, ньӧбдінса механизаторъяс та дорӧ велалӧмаӧсь нин. Налы эськӧ ӧні муяс вылын уджавны, но тракторӧн сэтчӧ он пыр, пыр жӧ выяс, а уджыс уна на. Что погода дала, то... Техника дасьтім гожӧмын на, ремонт вӧчлім, а уджавныс ог вермӧй, пыр эз сулала. Но став мытшӧд вылӧ видзӧдтӧг, силос заптӧм кузя план найӧ дасьтісны, а со туруныс этша, нормаысь сӧмын джынйыс. Поводдяыс таво вӧлі зэв лёк, через день зэрис, травостоис мӧдлапӧлын тоже эз вӧв бур, зэв дыр оліс ва пиын, а сэсся сёрӧн ваыс усис, но травостоис лои, мӧдлапӧлысь ми босьтім кӧрымсӧ. А тала берегысь ми мича кӧрым эгӧ вермӧй заптыны турун, в том числе потому, что пыр зэрис и ставсӧ гартім плёнкаӧ. Так, сы вӧсна турунысь плансӧ эгӧ вермӧй тыртны. Ньӧбдінын ӧні виччысьӧны пемӧсъясӧс вердаслысь лабораторнӧй туялӧм. Та бӧрын пыр жӧ лӧсьӧдасны кӧрымлысь список, мыйӧн вердны кутасны мӧсъясӧс тӧвнас. Основную роль играет, конечно, Талун арталам ставсӧ, кымын витамин весиг колӧ мӧслы, медым сійӧ уна йӧв сетіс. Пезмӧгса овмӧсын серпасыс бурджык, турун заптісны колана мында. Тӧвбыд кежлӧ тырмас пӧ, пасйӧны аграрийяс. А ковмас кӧ, дасьӧсь юксьыны уджъёртъяскӧд. Без потерь, правда, но с дождями так же. Зэръяс вӧсна дыр уджалім, августын помавлам пырджык, а таво со сентябрӧдз уджъяс нюжалісны. Турун заптӧм сӧмын на жӧ помасис Луздор, Койгорт, Сыктыв, Изьва районъясын. А Сыктывдін, Сыктывкар да Ухта страдуйтӧны ӧнӧдз. Мария Уляшова, Виктория Палкина, Олег Жуковский, Юрган телеканал, Кӧрткерӧс район. «Аврора» вӧввидзан шӧринлысь Приз нима вӧлӧс водзӧ корсьӧ полиция. Погонаяс некыдз оз вермыны аддзыны гусясьысьяслысь кок туйяссӧ. 14 арӧса пемӧс кутысьяс оз нин надейтчыны аддзыны вӧлӧс ловйӧн. На серти сійӧс шышкалісны яй вылӧ. Ӧд лоис тӧдса, мый татшӧм лоӧмторъяс пасйӧмаӧсь нӧшта кык районын. Та йылысь юӧртӧ Комиинформ. Пемӧсъясӧс вермисны нуны неыджыд ас фабрикаяс вылӧ, кытӧні оз корны ветеринаръяссянь справкаяс. Он добрый и грузится в машину очень легко. Буквально вот можно за гриву его завести. Сійӧ зэв шань да кайӧ машинаӧ зэв кокни. Йӧзысь оз пов, тайӧ миян вӧліс зэв дона вӧв, зэв мича, сійӧс тшӧкыда босьтлісны фотографируйтчыны. Казьтыштам, миян республикаын шоча паныдасьлысь лоӧмтор артмис август помын Выльгорт сиктын. Вӧлӧс нуисны клубӧн кӧртымалӧм йирсянінысь. Ӧти керка вылын ӧшалысь камера гижӧма, кыдзи кык мужичӧй кытчӧкӧ нуӧдісны Призӧс. Следовательяс аттьӧалісны УГТУ-лысь экспертъясӧс, найӧ отсалісны тӧдмавны, кодлысь лыяс аддзисны Ухта бердса заболотнӧя инысь. Та йылысь гижӧма велӧдчанінлӧн сайт вылын. Ухтаса следственнӧй подразделениеӧн веськӧдлысь Сергей Гнускин пасйис учёнӧйяслысь наукаын пыді тӧдӧмлунъяс да кывкутӧм. Казьтыштам, морт колясъяс аддзисны му гӧдйан удж вӧчигӧн тавося апрельын. Медым вӧчны экспертиза, ковмис тӧдмавны тайӧ инысь мулысь тэчассӧ. Стӧчмӧдас Алёна Терентьева. Ухта бердын тавося апрельын повзьӧдӧма аддзӧмтор шызьӧдіс олысьясӧс. Му гӧдйигӧн канаваын тыдовтчисны куим мортлӧн колясъяс. Медводдзаӧн найӧс казяліс тракторист да дзик пыр юӧртіс полицияӧ. Специалистъяс перйисны му пиысь куим юрлы, 30 ордлы да кӧкъямыс коклы. Нӧшта паськӧмторъяс да юрси. Судебно-медицинский эксперт, который выехал первоначально по первоначальному сообщению об обнаружении, он осмотрел эти останки. Судебно-медицинский эксперт, коді медводдзаӧн муніс лоӧмтор местаӧ, видзӧдліс колясъяс да водзвыв кывкӧртӧдъяс серти шуис, мый йӧзлӧн олӧм орлӧма медэтшаса 20 во сайын. Тайӧ сійӧ гӧгӧрвоис лыясыслӧн ортсы серти. Лыясыс кутчысьӧмаӧсь нин сісьмыны, киссьыны, яйчик да кучик эз нин вӧвны. Но сійӧ нӧшта пасйис, мый тайӧ инъясын муясыс трундаӧсь, а сы пытшкын морт колясъяс дырджык оз сісьмыны. 20 во сайӧ — тайӧ ыджыд кад коласт. Та понда Следственнӧй комитет медводз мӧвпыштіс 90-ӧд воясся разборкаяс йылысь. Тӧд вылӧ босьтісны быдсяма нырвизьяс, мый эськӧ вермис лоны. Ӧд гу некыдз абу вӧлі пасйӧма. Сідзкӧ, криминал тані быть вӧлӧма. А со коді да кор виис йӧзӧс да тані дзебис — ыджыд юалӧм. Историкъяс вӧзйисны ассьыныс мӧвп. В 41-м году у нас вот есть документы, есть справки. 41-ӧд да 37-ӧд воясся справкаяс да кабалаясын зэв тшӧкыда пасйылӧмаӧсь. Лыйлӧма, лыйлӧма, лыйлӧма. Куш справкаяс. Сэні гижӧма сӧмын ним, ов да расстрел кыв. Буретш тадзи кутшӧмкӧ торъя пастӧг и дзебисны сутуга сайын пукалысьясӧс Сталинлӧн репрессияяс кадӧ. Нӧшта на буретш кольӧм нэмся 30-ӧд воясӧ тайӧ местасянь неылын сулаліс следственнӧй изолятор, Ухтпечлаглӧн мӧд номера тюрьма. Именно вот на Заболотном, скорее всего, содержали заключённых. Буретш Заболотнӧйын видзисны Печлагын пукалысьяслысь юкӧн, кодъясӧс Архангельск обласьтса НКВД-лӧн тройкаяс ыджыд террор подулын мыждісны лыйлыны. Стӧч гижӧдъяс серти, расстрелъяслӧн актъяс серти, Чибъюын да Заболотнӧйын, тайӧ кар сайын, но сэки карыс эз на вӧв, вӧлі лыйлӧмаӧсь 121 мортӧс. Медбӧрын отсӧгла лои шыӧдчӧма и УГТУ-ын велӧдысь Наталья Мачулина да профессор Галина Осадчая дорӧ. Сёрнитісны чередтӧг нуӧдны лабораторияын анализъяс. Заболотнӧйысь лоӧмтор местасӧ видлалісны торъя техника да методикаяс отсӧгӧн. Учёнӧйяс кывкӧрталісны: век жӧ аддзӧм лыяс — тайӧ 30-ӧд воясся репрессияяс улӧ веськавлӧмаяслӧн колясъяс. А гуаланіныс сідзкӧ — культура наследиелӧн памятник. Алёна Терентьева, Любовь Лапина, Виктория Науменко, Евгений Ершов, Олег Белькеев, «Юрган» телеканал, Ухта. Неыджыд кост бӧрын ті тӧдмаланныд, кыдзи юркарын тышкасьӧны ыджыд вакӧд да мыйӧн кыскис Коми Польшаысь туристӧс. Кослан — Сыктывкар туй вылын киссис ӧти юкӧн, Ёдвасянь неылын. Та йылысь юӧртісны йӧзкостса репортёръяс. Ва налькйӧ веськалісны 10 машина. Талун тайӧ видео йӧзӧдісны ӧтуввезйын. Водительяс отсасьӧны ӧта-мӧдлы да сӧмын та понда некод эз вӧй киссьӧм пос местаын артмӧм пыді гуранӧ. Веськӧдлысьяслӧн вочакыв лоӧмтор серти абу на. А юркарса олысьяс бара на норасьӧны Колхознӧй улича вылӧ. Сыктывкарлӧн тайӧ юкӧн нималӧ ыджыд гӧпъясӧн. Тулыс да арын ён зэръяс бӧрын тані паськалӧ саридз. Карса веськӧдлысьяс быд во разьӧны мытшӧд. Неважӧн дзоньталісны ливнёвкаяс, но серпасыс бурланя эз вежсьы. Миян снимайтысь котыр видлаліс лоӧмтор. Колхознӧй улича водительяслы некор эз волы сьӧлӧм вылас. Быд зэр бӧрын туйыс паськыд саридзӧ пӧрлӧ. Тулысын дзикӧдз тайӧ места вӧлі ойдӧмин кодьӧн. Ва кыпӧдчыліс машина ӧшиньясӧдз. Кодсюраяс весиг номера пасъяс воштылісны ва пиын. Со тадзи куран отсӧгӧн некымын во сайын кӧрт пӧвсӧ корсис ӧти водитель. Вышел, открыл люк. Петі, восьті люк, а сійӧ ставнас тырӧма, ва оз мун, часӧн татысь ваыс сэсся лэччис. А овліс, мый транспорт аскежысь кывтіс кӧзяин дорысь либӧ мунігмоз кусіс. Глохла машина совсем. Да, там вода Там вода полностью залилась. Бӧръя вежон-мӧдӧн поводдя бара на майшӧдлӧ Сыктывкарын олысьясӧс. Му вылӧ лэччис тӧлысся нормаысь джынйыс. Колхозный улича бара на лоис саридз кодьӧн. Постоянно здесь лужи. Как не дождь, всегда такая лужа здесь. Про очистку ничего не знаю, но мне кажется, сколько лет не работала эта ливневая канализация, по-моему, до сих пор осталась. После каждого дождя лужа там. Всегда лужи, весной, осенью, в основном, от снега. Пасъям, автомобильясӧн уна ветлысь татчӧс гӧпъяс гӧгӧртӧны. Ӧд уялігӧн позьӧ нажӧвитны зэв дона дзоньтасьӧм. Ва понда техника ӧдйӧ жугласьӧ. Эта электроника вся заливается. Радиатор забивается. Электроника кӧтасьӧ, радиатор тырӧ, ваыс кӧ вывті уна. Тшӧтш и бокӧд мунысь машинаяс резӧны няйт ваӧн. Колӧ сэсся мунны машина мыськанінӧ, тайӧ тшӧтш содтӧд сьӧм. А со медся улын инын, кӧні пырджык ойдлӧ зэръяс дырйи, та пӧрйӧ кос. Тыдалӧ, неважӧнся весалан уджъяс отсалісны. Та йылысь тӧдмавны тулыссянь кӧсйӧны «Водзмӧстчысь регион» уджтасын зільысьяс. Портал дӧзьӧритӧ коммунальщикъяс да администрациялысь удж. Были обращения по необходимости очистки ливнёвок в городе Сыктывкар. Унаӧн корисны весавны ливнёвкаяс, тшӧтш и Колхозный кузя. Ӧд унджык ваыс сэтчӧ лэччӧ улынджык уличаясӧ. Администрация кӧсйысьліс разьны мытшӧд. Ми виччысям кывкӧртӧдъяс. Республикаса туй дӧзьӧритысьяслӧн общественнӧй котырын веськӧдлысь серти, юкмӧсъяс весалӧм отсалӧ, но сӧмын кутшӧмкӧ кад кежлӧ. Ва пыр кутас лэччыны буретш карлӧн тайӧ юкӧнӧ. Сыктывкарлы колӧ выльпӧв видлавны туй дзоньталан ног. Здесь надо подходить комплексно. Я понимаю, что задача достаточно объёмная, как финансовая. Удж колӧ вӧчны паськыда да тыр-бура. Ме гӧгӧрвоа, мый могыс зэв ыджыд, колӧ и уна сьӧм, и бура мӧвпыштӧм план. Выль ног нюжӧдны ливнёвкаяс да туйяслысь вылыс веркӧсӧ. Кор сійӧс дзоньталӧны, быть колӧ вӧчны кырув, медым ва лэччис ливнёвкаясӧ. Ӧд туй потласьӧ да артмӧны гуранъяс буретш сэні, кӧні ва сулалӧ. Но тайӧ удж вӧчӧм вылӧ колӧны и бур специалистъяс. Комиын кӧ татшӧмъясыс абуӧсь, Россияын сюрасны. Дерт, та могысь колӧ сьӧм. Колана кырувъясӧн туй дзоньталӧм абу донтӧм удж. Светлана Некрасова, Таисия Жакова, Павел Люлянмин, Павел Фетисов, «Юрган» телеканал, Сыктывкар. Воркутаса олысьяс мӧвпалӧны, кутшӧм рӧмӧн мавтны хладокомбинат овмӧслӧн стрӧйба вевт вылысь кӧрлысь мыгӧр. Тавося июньын нималана монумент ыстісны реставрируйтны. Карын веськӧдлысь Игорь Гурьев корис олысьяслысь отсӧг да панӧ социальнӧй везъясын гӧлӧсуйтӧм. Вочавидзис нин кык сюрс сайӧ морт. Вӧзйӧм рӧмъясысь медся уна гӧлӧс сетісны бронза вӧсна. Мыгӧр дзоньталан удж регыд эштӧдасны нин. Войвыв кытш сайса карлысь выльмӧдӧм пас сувтӧдасны октябрь медводдза лун кежлӧ паркӧ ӧти пыранін водзын. Юркарса Мичурин нима паркын тыр ӧдӧн мунӧны дзоньтасян уджъяс. Паркыс веськаліс «Карса гӧгӧртас» федеральнӧй уджтасӧ. И сійӧс мӧвпалӧны мичмӧдны, медым позис сэні тыр-бура шойччыны. А со, кор уджъяс заводитчисны, олысьяс шӧйӧвошисны. Паркын кералӧны пуяс и челядьлы аттракционъяс разберитӧны. Ӧні матігӧгӧрын олысьяс мӧвпалӧны, позис-ӧ босьтчыны парк выльмӧдӧмӧ татшӧм воштӧмъястӧг. Татьяна Супряткина кывзіс йӧзӧс да веськӧдлысьясӧс. Олысьяслӧн майшасьӧм вылӧ карса администрация вочавидзӧ, кералӧны паркысь сӧмын висьысь пуяс, найӧс водзвыв туялісны специалистъяс. Пришло время заниматься и Мичуринским парком. Олысьяс асьныс бӧрйисны Мичурин парк, медым сійӧс дзоньталісны, выльмӧдісны. Тані кутасны бать-мам челядьыскӧд шойччыны. Тайӧ жӧ кар шӧр, медшӧр улич. Но абу став олысь вӧлӧмкӧ сӧгласӧсь сыкӧд, кыдзи босьтчисны выльмӧдны парклысь чужӧмбан. Пуяс кералӧмлы найӧ сувтісны паныд. А вы хотите сказать, что это больная берёза? Вот это больная. Найдите хоть одну больную. Конечно, деревья жалко, и потом жалко детскую площадку, очень жалко. Для детей ведь у нас совсем ничего нету. Экологъяслӧн ас видзӧдлас, на серти пуяслӧн збыль сісьмӧмаӧсь вужъяс. Вот эта вот часть полностью уже гнилая, то есть видно, что это дерево в ближайшем будущем, оно бы погибло само по себе. Паркыс сулалӧ улыс инын, кӧні ваыс пыр чукӧртчӧ да ньӧжйӧн мунӧ. Таысь сісьмӧны вужъяс. Кор пуяс томӧсь вӧліны, тайӧ пӧ эз тӧдчы, а ӧні воис кадӧ найӧс бырӧдны. То есть вот эта площадка, которая подведена сейчас, да, внизу будет дренажная система, правильно? Да, конечно, будем осушать тут всё и делать. А вывод куда будет? Ну, вывод у нас к сетям будет, у нас есть проект, чертежи. Сӧмын уджъяссӧ колӧ нуӧдны бура, сэки и ваыс оз кут тані сулавны, и пуяс дыр овны кутасны. Здесь я считаю, что на территории Мичуринского парка, в частности здесь самый низ. Тані колӧ лӧсьӧдны пруд, а гӧгӧрбок садитны пуяс. Тані и гут-гагъяс кутасны рӧдмыны, и отсаласны татчӧс быдмӧгъяслы сӧвмыны. Но и пруд лӧсьӧдӧм йылысь мӧвпыс оз нимкодьӧд олысьясӧс. Мы здесь в доме живём уже много лет. Ми тані олам уна во. Кыдз сӧмын тулыс воӧ либӧ арын дыр зэрасьӧ, тані гӧгӧр канализацияысь дук кылӧ, тані колӧ ставсӧ лыаӧн тупкыны, лэптыны, дренажнӧй система лӧсьӧдны. Тані жӧ гӧгӧрбок важиник керкаяс сулалӧны. Сэні став системаыс важ. Таво паркын мӧвпалӧны би лӧсьӧдны, асфальта дорожкаяс вольсаласны, пуклӧсъяс лӧсьӧдасны. А олысьяс чуймалӧны, кор тайӧ ставсӧ кӧсйӧны вӧчны, ӧд тӧв ригӧн нин матысмӧ. Татьяна Супряткина, Ольга Коняева, Дмитрий Ведерников, Юрган телеканал, Сыктывкар. Удораысь 14 арӧса Павел Жучев, «Мездыны кагаӧс» уджтаслӧн геройясысь ӧти, бурдӧдчӧ. Россияса челядьлы клиническӧй больничаын зонкалы тӧлысь сайын вуджӧдісны лы вем. Сылӧн мамыс юӧртіс миянлы, ӧні пиыс водзӧ бурдӧдчӧ. Павел клиникаын тшӧтш и водзӧ велӧдчӧ, сы дорӧ волӧны велӧдысьяс. Октябр 15-ӧд лунӧ сійӧ сдайтас анализ, коді петкӧдлас, бура-ӧ артмис выль лы вем. Сэки Павел вермас бӧр мунны гортас. Дерт, унаысь на ковмас волыны Москва федеральнӧй клиникаӧ видлавны дзоньвидзалун да дыр на лоӧ бурдӧдчыны. Казьтыштам, Благоев посёлокысь 14 арӧса зон йылысь ми юӧртлім июльын. Больнича койкаӧ сійӧ веськаліс зэв лёк диагнозӧн, вир висьӧмӧн. Мездыны сійӧс вермис сӧмын донорлысь лы вем вуджӧдӧм. Шань сьӧлӧма йӧз сетісны сылы дзоньвидза олӧм вылӧ лача. Республикаӧ локтіс Польшаысь путешественник. Марчин автостопӧн воӧдчыліс нин Воркута, Печора, а ӧні со локтіс Ухтаӧдз. Ӧти вой шуис коллявны ывлаын палаткаын. Асывнас вичко дорын гулюясӧс вердысь гӧсьтӧс казялісны Енлы эскысьяс да юӧртісны сы йылысь газет редакцияӧ. Сэні том морт и юӧртіс ас йывсьыс. Вӧлӧмкӧ, чужан Варшаваын зон велӧдчӧ кинооператорӧ. Ылі муясті ветлыны радейтӧм вуджӧма пӧ батьсяньыс. Вояжъясӧ петавлыны Марчин кутчысьлӧма квайт во сайын нин ёртъясыскӧд. Медводз ветлӧма Италияӧ да Грецияӧ, ӧні со воӧдчӧма Россияӧдз. У вас очень, очень красивая природа. И горы, и тундра, и лесы. У нас таких лесов тоже уже нету, потому что у вас есть природа, которой никто там не ходил. Ну, даже если кто-то ходил, лес оставил так, как он был. Быд ветлӧм йылысь путешествуйтысь снимайтӧ видео да сэсся йӧзӧдӧ сійӧс YouTube каналын. Дерт, вайӧ гортас и сувениръяс. Ухтаысь, шуам, Польшаысь гӧсьт нуас карса серпасъяса тасьті. И та вылын ставыс. Аттьӧ видзӧдӧмысь. Казьтыштам, коді эз удит видзӧдны петас, быд здукӧ вермас тайӧс вӧчны Ростелекомлӧн IP телевидение отсӧгӧн «Управление просмотром» функция пыр. Став бурсӧ.